Оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина, и выпускын со мый медшӧрыс. Медицина шӧрин либӧ шойччанін. Но в глобальном смысле строительство этого объекта, он повлияет только положительно на развитие этого региона. Сыктывкарын мунісны генплан вежӧм йылысь общественнӧй кывзӧмъяс. Водзмӧстчысьяслӧн вӧзйӧмъяс. Подала заявку, очень сильно удивилась, что с большого количества людей я прошла. Гренадаын пансис республикаса том йӧзлӧн велӧдан форум. Луздорса арбуз да дыняяс. Если замульчировать, намного урожай больше он. Пензаысь воӧм морт ылі сиктын петкӧдлӧ уджачлун. Сыктывкарын мунісны генплан вежӧм йылысь общественнӧй кывзӧмъяс. Медшӧр юалӧмыс — Кӧджпом микрорайонлӧн Воркутинскӧй уличын медицина шӧрин восьтӧм. Республикалы колӧны вуджан висьӧм бурдӧдан содтӧд койкаяс, сэтчӧс олысьяслы — подӧн ветланін, би, челядь площадка, вузасянінъяс. Ӧти кывйӧ воны сьӧкыд. Воркутаса уличаын медицинскӧй шӧрин бура лӧсялӧ вуджан висьӧмъяскӧд тышкасян концепциякӧд. Больничалӧн проект йитчӧма Кӧджпом район паськӧдӧмкӧд. Тэрыб отсӧг вермас регыд кадӧн воны вызов вылӧ. Вот эту территорию, которую нам предоставил город, мы... Тайӧ муыс, мый вӧзйис миянлы кар, бура лӧсялӧ миянлы. Миян мог — бурдӧдны йӧзӧс. Ми кык во нин тышкасям коронавирускӧд. Ӧні грипп та дорӧ содіс. Та вӧсна миянлы колӧны выль площадкаяс, мед стрӧитны выль объектъяс, мый республикаын важӧн нин эз вӧчлыны. Медцентр кыпӧдӧм вылӧ сьӧм юкӧ Москва. Но мед могмӧдісны деньгаӧн, колӧ чукӧртны став документ. На лыдын и му юкӧм йылысь. Решения о переводе зоны нет. Мӧдлаӧ вуджӧдӧм йылысь помшуӧмыс абу. Та могысь ми тані и чукӧртчим, медым кывны ставсӧ. И сӧмын та бӧрын примитны кутшӧмкӧ ӧтувъя помшуӧм. Колӧны челядь площадкаяс, лавкаяс, парк, корӧны керкаясын олысьяс. Вы наметьте, где будет основная вначале дорога, качественная такая, где вот пройдут вот тяжелогрузы и все прочие, да? Вот. Тогда, пожалуйста, вдалеке стройте, хоть Кремль стройте. Понимаете как? Вот. Я приехала из Ухты, 40 лет проработала в школе. Не для того, чтобы вот так вот волноваться и ждать, что у меня завтра будет за калиткой. Я выйду или нет. А кодкӧ стрӧитчӧм дор. На серти, шӧрин восьтӧмкӧд тані туйяс лӧсьӧдасны, югзьӧдасны да нӧшта унатор вермас выльмыны. В целом строительство этого инфекционного центра — это федеральные деньги, которые сегодня повлекут за собой следом развитие инфраструктуры всего района в целом. Это и дороги, и сети, которые те же жители будут также использовать. Да. Поэтому говорить о том, что там с калитки тяжело выйти и прочее такое, да, безусловно, субъективные мнения жителей учитываются при таких объектах. Но в глобальном смысле строительство этого объекта, он повлияет только положительно на развитие этого региона. Республикаса вуджан висьӧмъяс больничаын медшӧр врач Владимир Катков пасйӧ: талун больничаыс кывкутӧ ӧкмыс кар-район вӧсна, кӧні абу ни ӧти ас койка. А коронавирус бара паськалӧ. Колӧ лоны дасьӧн вирускӧд тыш кежлӧ. Какие вы можете дать гарантии, что данный проект не повторит историю многострадальных ФАПов, которые уже более четырёх лет никак не могут построить? У нас на сегодняшний день осталось четыре ФАПа в работе. Срок у нас середина ноября. Я думаю, что на этом мы точку поставим в плане, скажем так, некачественной, нерадивой работы. А в основном, основная причина, я могу сказать, это отсутствие дисциплины. Не только у работников подрядной организации, но и, как мне и не больно говорить, ну и у некоторых работников министерства. Водзӧ вылӧ Минздрав кутас закажитны модульнӧй ФАПъяс веськыда заводсянь. Тайӧ лоас кык пӧв донтӧмджык стрӧитӧм пыдди. В этом году уже вместо строительства мы... Ньӧбам дась модульнӧй конструкция и Сыктывдін районын кык грездын найӧс сувтӧдам. Заводын стрӧйбасӧ чукӧртӧны, вайӧны и сувтӧдӧны дась подув вылӧ. Та вылӧ мунӧ куим вежон. Медцентр серти видзӧдласъяс эз вежсьыны. Та вӧсна тайӧ юалӧм дорӧ бара на бергӧдчыласны. Александр Чувьюров, Алексей Корчма, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Таво гожӧм Комиын дзикӧдз ляпкалісны юяс. Торйӧн нин Печора йылысь сёрни. Ненеч автономнӧй кытшын пыртлісны виччысьтӧм лоӧмтор режим. Орчча регионын олысьяс эз вермыны веськавны гортаныс. Комиысь котыртісны содтӧд рейсъяс. Помкаяс йылысь Татьяна Супряткина. 70-ӧд воясӧ Печора ю вӧлі паськыд да пыді, а Печора карса порт нималіс страна пасьтала. Тасянь ыстылісны машинаяс, стрӧитчан материалъяс да оборудование ылі районъясӧ. Ю кузя ветлісны и теплоходъяс, и баржаяс. 50 воӧн ставыс вежсис. Ю косьмӧм вӧсна паромъяс шоча ӧні ветлӧны. Таво гожӧм ю вывті ёна чиніс. Орчча ненеч кытшын олысьяс весиг йӧрмылісны. Эз вермыны гортас веськавны шойччыны ветлӧм бӧрын. Баржаяс эз вермыны новлӧдлыны йӧзӧс. Ковмис воӧдчыны Нарьян-Мар — Усинск помавтӧм на туй кузя. ГИБДД да спасательяслӧн дӧзьӧр улын. Сыктывкарысь котыртлісны чартернӧй рейсъяс. И совершенно понятно, что люди, которые оказались на берегу, ожидая своего парома, они совершенно ни в чем не виноваты. Все, конечно, хотели вернуться на автомобилях домой. Поэтому приняли решение, провели переговоры с подрядчиком, который строит дорогу Нарьян-Мар — Усинск, и он откликнулся. Основная задача была сделать подходы к одному из искусственных сооружений, который строится. Дорога не готова, к сожалению, к тому, чтобы безопасно пропустить автомобили. Поэтому подрядчик отсыпал 11 тысяч кубометров песка на подходах к искусственному сооружению, укрепил его. И только после этого мы приняли решение пропускать машины. Ю косьмӧм вӧсна ковмис дугӧдны паромъясӧн ветлӧм. Усинск районын вертолётъясӧн йӧзӧс новлӧдлісны. Сыктывкар — Усть-Цильма маршрут кузя лэдзлісны содтӧд рейс. Вуктылын ковмис вежны катер ичӧт пыж вылӧ. У региональной компании изначально были закуплены суда с небольшой осадкой, это 40 сантиметров. Пыжъясыс уна сикаса уджалӧны. Эм 40 сантиметра пыдіа. Тайӧ медбур ю косьмигӧн. Бура мездӧ. Позьӧ кывтны ю кузя на вылын. Ӧткымынлаын ваыс 35 сантиметр мында вӧлі пыдӧссяньыс, но и та дырйи вермис пыжыс ветлыны. Валерий Владимирович уджалӧ новлӧдлысьӧн уна во нин. Казьтылӧ, бӧръяысьсӧ татшӧма ю косьмыліс 30 во сайын. Ӧні йӧзӧс куим тшупӧдӧн вуджӧдӧны. Вайӧны ді вылӧ, йӧзыс подӧн сійӧс вуджӧны, а сэсся мӧд пыжӧ пуксьӧны и водзӧ кывтӧны. Неудобно, что здесь мелко было, и там мелкое. Неудобно вообще подходить. Зэв этша ваыс, ветлыны сьӧкыд, моторъяс сӧмын жугӧдам, но ӧні кӧть не уна содыштіс бӧр, кокньӧджык лоис. Печора дзик ӧти ю, мый кузя новлӧдлӧны тӧвар да ломтас медылі районъясӧ. Мӧд туйыс сэтчӧ абу, сӧмын ва кузя. Если 10 лет назад мы стартовали без перехода, то есть садились на лодки там и доезжали до сюда, то сейчас это переход. Какой переход? По острову. Мы по острову. Не очень удобно. Как-то было, то еще мельче было. Наверное, дождик немножко покапал, да, прибавилось. А так очень, очень мелко. Это вообще, это значит, не очень что-то плохо делаем. Ну, надо углублять, конечно, дноуглубительные работы делать. Надо вывозить все это, что выкопают с фарватера. Иначе замоет опять все. Медкывкутана юкӧныс Печора — Усть-Уса. Нарьян-Марысь грузъяс мӧдӧдӧны, колӧ пыдӧссӧ джудждӧдны. Проводились дноуглубительные работы. Тайӧ юкӧнын пыдӧссӧ джудждӧдлім нин. Куим земснаряд, кык землесос уджалісны. Юнин тайӧс вӧчим, кор ваыс ёна чинліс. А ставнас Печора юлысь пыдӧссӧ эз вӧрзьӧдлыны 30 во гӧгӧр нин. Земснарядъяс уджалӧны сӧмын переправаяс дорын да торъя юкӧнъясын. Обмеление рек — это комплексная проблема. Ва чинӧм — тайӧ ыджыд мытшӧд. Ӧтилаын чинӧ, мӧдлаын содӧ. И колӧ вӧчны ставсӧ, мед пыдӧссӧ кодйӧмыс эз мӧрччы юлӧн визувтӧм вылӧ. Ӧд тайӧ тшӧтш вермас уна виччысьтӧмтор ас бӧрсяыс кыскыны. Эжва ю чиніс жӧ. Тулысын на юркарса Алёшиноысь Сьӧдкыркӧтшӧ позис воӧдчыны веськыда, а гожӧмын паромлы ковмис вӧчны ыджыд кытш. Мед кад туй вылӧ не воштыны, олысьяс вуджӧдчӧны ашыр новлӧдлысьяскӧд пыжъясӧн. Найӧ оз вӧрзьӧдны пыдӧссӧ, кокниа вуджӧны. Ӧтарӧ мунӧмысь 100 шайт вештӧны. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын пелькӧдісны дзоньтасьӧм бӧрын Малышев улич. Печораын вежисны Русанов уличысь би пӧнаръяс. Сосногорскын ытшкисны трасса бокысь турун. Йӧзлысь норасьӧмъяс казяліс инцидент-менеджмент система. Эмӧсь кӧ и тіян элясьӧмъяс, верманныд шыӧдчыны социальнӧй везъясын места вывса веськӧдлысьяс дорӧ, Коми Республика котырын да «Госуслуги. Решаем вместе» порталӧ. Регионӧн веськӧдлан котыр отсалас венны мытшӧдъяс. Ухтаын инъяс пелькӧдӧм нюжалыштӧ, но став уджсӧ вӧчасны таво. Мый удитісны нин и кутшӧм нӧшта зільӧм водзын, миян снимайтан котырлӧн репортаж. Школаса маршрутъяс дзоньталісны ас кадӧ. Татшӧм мог сувтӧдліс регионса правительство кар-районъяс водзын. Велӧдчан во заводитчиг кежлӧ ставсӧ помалісны, но та дырйи мукӧд юкӧнъясын уджъяс нюжалісны. У нас контракты были заключены, их надо было закончить до... Контрактъяс серти школаса маршрутъяс колӧ вӧлі помавны август 20-ӧд лунӧдз. Подрядчиклӧн вӧлі кык звено: ӧтиыс лӧсьыд гӧгӧртас серти уджаліс, мӧдыс маршрутъяс серти. Нӧшта Сосногорскын вӧлі урчитӧма план, та вӧсна ӧтпырйӧ быдлаын эз вермы уджъяс нуӧдны. Но вочасӧн подрядчик содтӧ ӧдъяс. Таво керка йӧръяс эз сӧмын Ухтаын выльмӧдны, но и орчча посёлокъясын. Было заменено асфальтовое покрытие. Вежим асфальт, бордюръяс, Сьӧд ю посёлокын тайӧ, лабичьяс сувтӧдім, урнаяс да подъездъяс весьтын югзьӧдім. Керка йӧръясын уджъяс нуӧдӧны карса лӧсьыд гӧгӧртас уджтас подулын, нёльлаын эштӧдісны нин ставсӧ. Первый раз здесь после ремонта, и очень удивляет, что и появилась смотровая площадка. Очень красивенько, всё свеженько, ново. Нюжалісны уджъяс Шудаяг посёлокын, Тимирязев площадка вылын. Тані видзисны унджык материал коланаысь, сметаыс эз тырмы. Оказалось, что надо было больше. Вӧлӧмкӧ, вывті пыді кодйысим, унджык щебеньыс ковмис. Подрядчиклы ми отсалам, асьным ваям сылы изсӧ, мед сметасьыс оз пет. И кутам дӧзьӧр улын уджъяс, ӧд тайӧ федеральнӧй проект. Водзӧ дзоньталӧны и туйяс. Эштӧдӧм участокъяссӧ эз на примитны, тайӧс вӧчасны туй дӧзьӧр петкӧдлысьяскӧд. А карсаяслӧн эм позянлун индыны тырмытӧмторъяс, эм кӧ эськӧ туйяс вылын. И тайӧ норасьӧмъяссӧ быть кутасны тӧд вылын веркӧс примитігӧн. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Вӧчны ставсӧ, мед том йӧз колисны овны да уджавны чужан республикаын. Та серти кутас уджавны том йӧз политика комитет. Казьтыштам, выль ведомство лоас велӧдӧм, наука да том йӧз политика министерство торйӧдӧм бӧрын. Тайӧ уджсӧ сигӧртасны декабрь медводдза лунӧдз. Кыдзи пасйис республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Алексей Просужих, комитет кутас уджавны социальнӧй проект, общественнӧй вӧзйӧм да чужан му радейтны велӧдӧмын. Если посмотреть на комитет по молодёжной политике. Том йӧз политика комитет кутас уджавны 14-сянь 25 арӧсӧдз том йӧзкӧд. Татшӧмыс республикаын ӧні 203 сюрс морт. Тайӧ и велӧдчысьяс, студентъяс, уджалысь том йӧз, том семьяяс. Уджыс паськыд. Ми кӧсъям, медым 23-ӧд во лоис том йӧз воӧн, мед ми вермим донъявны, мый вӧчам. Том йӧзкӧд удж республикаын, дерт, муніс 2015-ӧд восянь велӧдан министерствоын. Гренадаын пансис 2022-ӧд вося том йӧз республикаса велӧдан форум. Нуӧдӧны сійӧс коймӧдысь. Таво йитіс 10 муниципалитетысь 100 водзмӧстчысьӧс. Воӧмаясӧс виччысьӧны аддзысьлӧм, ворсӧм да вензьӧмъяс. 2022-ӧд вося том йӧз форум ӧтувтіс уна видзӧдласа да профессия йӧзӧс. Тані сиктса том йӧз, эко водзмӧстчысь, туялысьяс. Ирина Кадочникова Воркутаысь, студентка, велӧдчӧ шырсьысь вылӧ. Подала заявку, очень сильно удивилась, что с большого... Сеті заявка, ёна чуйми, кор тӧдмалі, мый менӧ бӧрйисны та мында йӧз пӧвстысь. Вои выль йӧзкӧд тӧдмасьны, видзӧдласӧн вежсьыны. Вит лун чӧж том йӧз кутасны велӧдчыны, дорйыны проектъяс нёль туйвизь серти: том йӧз, сикт, наука да вӧр-ва. Нимӧдасны уджъяс финалын. У каждого направления есть свои результаты. Быд туйвизьын торъя проект. Бӧръям медбуръясӧс, и найӧс позяс петкӧдлыны том йӧз проектъяслӧн республикаса конкурсын. Буретш ӧні пансис тайӧ конкурсын петкӧдчӧм вылӧ заявкаяс примитӧм. Бӧръя тур мунас октябрь 16-ӧд лунӧ. Я очень жду от форума. Ме виччыся форумсянь, мед том йӧз бура мӧвпыштісны да шуисны, мый оз тырмы республикаын том йӧзкӧд уджын, мыйла найӧ мунӧны Комиысь, и мый вӧчны, мед кольччисны. И мый найӧ чайтӧны сикт-грездъяслӧн аскиа лун йылысь. Том йӧз водзын ыджыд мог: ӧтвылысь мӧвпыштны, мый вӧзйыны чинаяслы, медым налы Комиын овсис бура да вӧлі кӧсйӧм сӧвмӧдны чужан му. Помӧсдінса выль школаті экскурсия нуӧдісны Лада, Вера да Святослав Уляшовъяс. Найӧ уна челядя семьяысь. Медся ичӧтыслы, квайтӧд кагалы, неважӧн тырис тӧлысь. Кыдзи висьталӧ Анастасия мамыс, велӧдан инсӧ сійӧ виччысис ёна. Видеоын ныв-зон петкӧдлісны выль классъяс, ыджыд спортзал, небӧгаин, сёян-юанін. Школаын весиг эм кӧртысь вӧчасян жыр и, дерт, актовӧй зал. Где проходят концерты, выступления, театры? Конечно же, здесь. Актовый зал. Здесь очень много мест. Также здесь диско-шары. Вот наверху. Четыре микрофона. Много колонок. Шарики. Очень удобные места. Казьтыштам, Кулӧмдін районса Помӧсдінын сентябрь медводдза лунӧ воссис 480 места вылӧ выль школа. А Мутнӧй Материкын воссис выль детсад. Стрӧитісны сійӧс мусир котыркӧд социальнӧй ёртасьӧм подулӧн. Олысьяс виччысисны некымын во, юӧртіс Николай Такаев. Ӧти судта выль стрӧйбаын эм пищеблок, ыджыд спортивнӧй зал, эмӧсь и посни, и гырысьджык челядьлы жыръяс. Джоджъяс сэні шонтӧны. Узьлан да ворсанінын выль эмбур, а садик йӧрын выль площадка. Луздор районса Верхолузьеысь Юрий Кислов кык лунӧн нималіс аслас арбузъясӧн. Та йылысь юӧр паськаліс ӧтуввезйын. Комиӧ воис куим во сайын Пензаысь. Пиыс велӧдчӧ гортас, сылы отсасьӧ. Дзоньталӧны важ керка. Луздорысь Надежда Бушенева. Урожай таво чукӧрмис бур, радлӧ Юрий Кислов. Эм и арбуз, и дыняяс, сёйны позьӧ смела. Кыдзи войвылын быдтыны лунвыв ягӧд, та кузя сиктса мортлӧн ас гусятор. Если замульчировать, тыртны кӧ мусӧ ёнджыка уна сикас сорасӧн, то и урожайыс лоас бур. Муын сӧвмӧны колана бактерияяс, кодъяс отсалӧны быдмӧгъяслы нюжавны. Тайӧ фермерыс воис ылі грездӧ Пенза карысь. Куим во сайын пиыскӧд татчӧ вуджисны. Овмӧдчисны важиник керкаын. Ӧні дзоньтасян уджъяс абу на эштӧдӧмаӧсь и пывсян абу дась, но сьӧкыдлунъясысь Кисловъяс оз повны. Дров на две зимы, даже вот баня, она, конечно, не полностью сделана, но моемся в ней. Запасы делаем продуктовые, ну, банок в перспективе где-то банок 400 хочу. Сейчас 150 сделали, ещё 400 где-то консервантов, консервы. Эм би, эм интернет. Миркӧд йитӧдыс тшӧтш эм. Пиыслы колӧ на велӧдчыны, сылы 15 арӧс. Велӧдчӧ гортас. Ветлӧ корсюрӧ Леткаса школаӧ сдайтны контрольнӧйяс. Мӧвпалӧ лоны инженерӧн. Он, конечно, хочет учиться, хочет большой мир и так далее, но он же ещё пока ребёнок в моём лице, ему 15 лет. Он должен ещё 3 года ему. А дальше, когда он вырастет, пусть он уже выберет себе путь такой, какой он захочет. Никаких запретов не должно быть. Юрий Кислов 13 во нин ӧтнас быдтӧ писӧ, гӧтырыс кувсис сьӧкыд висьӧмысь. Мыйла бӧрйис пиыслы татшӧм оласног, мужичӧй вочавидзӧ ӧдйӧ. Быдӧнлы пӧ колӧ кужны уджавны, а сиктын олӧм бура отсалас таын. Если человек не трудится, то, ну, грош ему цена. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Луздор район. Ухта трассаысь ош моз олӧ туй дорын Емдін районса Межӧгын руч. Сійӧ ньӧти оз пов йӧзысь и виччысьӧ, кор мунысь машинаяс сувтасны да сетасны сёян. Но камераысь яндысьӧ да полӧ. Ну, иди сюда. Она не боится, она, видать, тоже прикормлена. Мы когда подъехали, она сидела прямо на дороге. Вот. Я вышел, когда из машины, она немножечко ушла туда, в заросли. Нет, всё, ближе не подойти, боится. Вот так вот. Видать, тоже прикормленная, скорее всего. Сы кості вӧр-ва министерство корӧ регионса олысьясӧс дугӧдчыны пемӧсъясӧс вердӧмысь. Ухта туйвывса ошсӧ оз нин и окотит аслыс корсьны кӧрым. И тӧвнас вермас та вӧсна погибнитны. Дерт, оз кӧ босьт ас борд улӧ варгыль кокаӧс кутшӧмкӧ фонд. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын зэрас, луннас ывлавылын лоӧ 9 градус шоныд. Интаын зэрас жӧ, 12 градус шоныд. Усинскын тшӧтш зэрас, 13 градус шоныд. Печораын неуна зэрас, 13 градус шоныд. Вуктылын зэрас, 13 градус шоныд. Чилимдінын зэрас жӧ, 14 градус шоныд. Ухтаын 15 градус шоныд. Косланын 15 градус шоныд. Мылдінын 14 градус шоныд. Кулӧмдінын 15 градус шоныд. Абъячойын 16 градус шоныд. Сыктывкарын шондӧдлас тшӧтш 16 градусӧдз. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям.